Тимур, гьанчи цогидаб суал дуруссин. Дица бищунцин абунги бугӀан гьеб масъала. Гьанчи цо-цо сиясат чагӀаз, магӀаруллъи тӀагӀинабизе бокьарал чагӀаз, болмацӀалъул тушбабаз бицунеб буго, гӀанди гӀурухъила магӀарул мацӀ, болмацӀ хӀалтӀизабулел рукӀинчӀила гьел, кидаго абадиялъго магӀаруллъиялъул кьучӀлъун, магӀаруллъиялъул хъалабилъун рукӀарал гьел жамагӀаталила. ГӀабдурахӀман Данияловас магӀарул миллаталда гъорлъе рачарал ругила. Гьелде дуца щиб абизе бугеб? Дица гьадин абила, гьаниб балагьизе ккола политикалда, сиясаталда. Масалан, гъазават, Шамил имамасул гъазават букӀараб мехалъги, хадуб къокъо шират букӀараб мехалъги, гӀурусазул цо линия букӀун буго, дан магӀарулал чӀинтӀизе гьабизейила. Нахъа гьезда бихьун буго, бичӀчӀун буго, агъаб магӀаруллъи чӀинтӀанаан, гьани Турциялъул асар цӀикӀкӀунеблъи. Гьебал бихьун буго, хӀинкъун руго русал, хисизабун жидерго позиция. Гьанже балай, имперский перепись гьабулеб букӀараб заманалда, 19 векалъул ахиралда, Петербургалдаса бихьизе гьабун гьабураб перепись буго. Гьанже дова кинаги жамагӀат гьечӀо, я гъодоберисел гьечӀо, цинги цӀунтӀал гьечӀо, цинги ЧӀарадесел гьечӀо, цо гьадинаб буго. Гьадин авара андица абун цо единица, даргинца кӀиго единица, гьагъадин, пал хӀасил, гьаб даб анча букӀанилан авара рикӀкӀи букӀинчӀо дов заманалъ, рикӀкӀинчӀо русаца. Анча абис ккола, айб рикӀкӀи гьабулеб букӀун буго, дида бичӀчӀулев алса, гьанир рукӀарал русскоязычный чагӀаца. Гьадин ккун букӀун буго. Гьелдалъун дуе азбакьун вуго, тӀоце магӀарул миллат батӀи-батӀиял жамагӀатазде бикьана 1926-абилеб соналъ, Самурскиясул замана. О, Самурскиясул замана, цинги Самурскийги, до Магомед Далгатги, цинги Къуркъмасги, гьада чагӀада кодо власть букӀара замана. Гьеб мехалъ цониги магӀарулчи Дагъистаналъул бетӀерлъуда вукӀинчӀо. Хизруев дов мехалъ чӀван вукӀанин ккола. Хван. Хван, уи. Атаевги вукӀинчӀо. Атаев вукӀана, этот, МВД-ялда сабири гӀалаб, хъулъа вукӀана. Граждан О, граждан магӀарулъги магӀаруллъиялда дандеги кьелъана. Офицер заби, кайтмазуал. О, рукӀана гьел дов, чагъурун рукӀана. Азал. Пал хӀасил, ада обкомалдаса эбеде рай абули чагӀада гьоркьосан нилъер чи вукӀинчӀо. Ал рукӀана основной лъаралги даргабиги. Ил чагӀи рукӀана, обком изда кодо букӀана, руководство. Доб мехалъ осетинал абун, къажарал, падарал, батӀи-батӀи миллатлъул чагӀи гушварал. Ну, жугьутӀал рукӀана, долги рукӀана. Эрмениял, камарал чи. Сафар Дударов. Сафар Дударов. Осетиял, Гьириев. Аслияб хъум дида гӀадин жо бичӀчӀулани. Балагьи, гьаб Кавказалда букӀара жо. Шамил гъазават букӀараб заманалъги хадубккунси соназги империялъ кумек гьабун, гьанисабиде чӀараб русскоязычный халкъалъе букӀунари, цояв, масала, украинец, цогияв поляк, цогияв цинги венгер, лъабабилев цинги гӀурусав, цо батӀи-батӀи чагӀи рукӀун руго гьанисаби, гьаниги Грознаялдаги. Гьадаз жидейго цӀакъ нахулъ гӀадин рукӀун руго эмер санаца. Хаду об имперский указ бачӀарзамалъ, уже уравнение халкъазул цинги рашалъе жо чӀезабизе. Гьагъа заманалда гьел чагӀазе об экономический конкуренция гьабизе хӀекез гьабун бажаричӀо гъозухъа. Гьебмехалъ агъу жудурго букӀараб цинги алжан адина гӀумру захӀмалъулеб букӀун, хасго Грознаялда рукӀараца чӀечӀого кагътал хъвали-хъвали рукӀун руго Петербургалда, гьаницинги репрессияги гьабейила. Чачаназда данде. Да, чачаназда данде, хасго. Гьани рикьизаризе кколила, гьани вукӀана Казовский абун. Гъосги чӀечӀого гьел жал хъвали рукӀун руго. Ил кинаниги жал, в общем, пал хӀасил, Дагъистанил рикьизари къорон букӀун буго, гьани рукӀарал къватӀис рачӀа чазе. Гьале жо буго дир пикри. ГьабсагӀат, шанхъалда бер Эхлъул куцун. Цо кочан дида абизе. МагӀарулал аби, магӀарулал набун тӀоцеве, цо-цозе рикӀунаха. Гьел гӀурус мацӀалъ буссинабуна горцин абураб собирательный термин бугилан. Гьелдалъун нилъ разиси бегьуларо. Шагьуралъул абуни, ЧӀарада районалда буго тумазул росаби. Руго. Дозда магӀарулал абуларо, магӀарухъ вукӀаниги. ГьечӀищха? МагӀарулал абула бацӀцӀадаб магӀарул халкъалъул халкъалда. Нилъеда гьоркьор ругел цоги миллаталъул халкъалда магӀарулал абуларо, цо. КӀиабизе, магӀарулал абураб рагӀи тӀоцебе рехсон буго, динаб начура ракӀуниса НурмухӀамадил МухӀамадица бицун букӀана, ГӀумаханил цо кагъаталда магӀарулазде ахӀин абун, гьениб рехсон тӀоцебе, гьениб рехсон бугила. Гьеб бакӀалда батани гьеб нилъеца лъугьабила, уже 18-абилеб гӀасруялда магӀарулал абун бицанхъаб жо буго. Гьединго Надир-шагь шушахъ виххизавелъул гьадаб кочӀолъ рехсон руго кинал багулал, чӀамалал, гьилгумал, къаралал, гьелгумал тилкъална. Дураги киса-кираго магӀарулал. Да, магӀарулал рукӀана дура. Уха, ил киналго жамагӀатал рехсон хадуб, гьид, къаралал, тӀиндал, багвалал, чӀамалал, киналго рехсон хадуб, гьеб гӀаммаб цӀар кьун буго гьезие, киналго магӀарулал. МагӀарулал. Гьелдалъунги бичӀчӀулеб бугоха. Гьеб зурбу гьелъул. Хадуб, гьелдаса нахъеги нилъеда гӀемер рихьула гьел, 19-абилеб гӀасралъул документазда, иццазда, источниказда тӀад гӀемер ратула гьел. Гьедин хъвайги, гьедин хъвалел чагӀиги гьелъул рехсон нилъ гьабсагӀат гӀолар. Гьеб бичӀчӀа. Тимур, гьадинаб жо буго. Цо-цо гӀалимзаби рахъунел руго, гъоб магӀарул миллатила гьеб цо миллат кколеб букӀинчӀила, гьел батӀи-батӀиял жамагӀатал ругила, гьел хасал миллатал. Гьеб совет заманалда байбихьараб сиясатищ гьеб, гьеб Николай заманалъ, 19-абилеб гӀасралдаги букӀараб жойищ гьеб? Гьеб кинаб бижараб жо? Дир хӀисабалда, совет заманалъ бижараб жо буго. Щайгурого, Николай заманалъ гьединаб пикри букӀинчӀо, цинги, дица абухъе, имперский политика букӀинчӀо. Гьаниб Дагъистаналда чӀарал цо-цо русоязычназул жудорго пикри букӀараб, дир хӀисабалда. Амма советский заманалда бакараб пикри гъуб кин ккараб абунани, дида гьадин бичӀчӀулеб буго. ТӀоцебе, 20-абилел, 30-абилел соназда букӀараб обкомги хӀукуматги батӀи миллатазда, Дагъистаналъул батӀи миллатазул вакилзабазда кодоб букӀараб. Аб мухӀканаб жо буго, щибго шак гьечӀо, киназ гулъалеб жо буго. Гьанже, хадур рагъ ун хадур заманалда хӀалги хисун, магӀарулалги гӀемерлъун, пал хӀасил, изда бичӀчӀизе байбихьун буго агъаб жудурго рашалъилан авлижо бачун тӀубалареблъи. Агъаб жо азарго чи вугев цо, гьанже ханги, эзеги, магӀарухъеги эзеги цо, гьанже, даражалда щвезе. Цо гьадинан, гьанчи хъулухъал лъолаго, аваразул цо чи, цинги цо гьитӀинав, нитлъеда сушуган дагьал ругел чазе, эзеги цо чи, агъаб жо гьабизе халтагъал бокьун. Цогидал. Эле дин цинги цӀар абизе бокьун, ну, цо гӀалимчияс абуна, или гьалмагъзаби, гьанчи, абураб жо букӀана гъосу, гъовги цӀа хъулухъазда вукӀана, ну, рагӀи бихьараб обкомалъул, тарихчи. Обкомалъул хирияв гьадинав гӀалимчи вукӀана гъо, агъа битӀун демократизация карамалъ гъосул статья буго, Дагъистаналда ила цӀа опасный жутлъун бугин, гьанчила дов рашалъе хун бугин абун. Ай, пал хӀасил, магӀарулал гӀемерлъун, гъозулги самосознание цӀикӀкӀун, даб букӀараб политика битлъанхъизабизе нух къотулеб бугилан. Гьале гьадинан цо гӀалимзабаца абула, ну, дозда нитлъер хӀужаби церехизе ккола. Гьалмагъзаби, вообще, Шабан, дица гьадин абизе ккола. Вагь, балагье хъацинги, нитлъер гьабсагӀат цо-цо районазда руго, цоги халкъаз данде ккунги, гӀурал яхун цӀикӀкӀарал адам. Масала, ЦӀумадисезул 100 000 чи вахунев вуго. Цинги лъебелазул 4000 чи вуго. Цинги цогидалги нитлъер районазда цинги гӀемер гӀадамал руго. Гьанчи, цинги гьадин адахъе босичӀого, гьанчи цояз абулеб буго, аваразул дила цо министр, цинги нитлъедасан чангоан дагьал адамазулги цо министр рукӀине кколна, врачалъ. Биччана. Иб жо бегьулароха. Гьеб нитлъеца бищун цебе буго, Тимур, дир хӀисабалда, нитлъедаго бичӀчӀизе кколеб масъала, проблема. Гьелдалъун нитлъеца кӀалъай лъугӀизабизе бокьилан. Гьалмагъзаби, нилъеда бичӀчӀулеб буго, гьанжеси ругел, гьанже ругел проблемабиги, гьанже нилъеда цере лъолел суалги, нилъеда гьелъие жавабал ратизе кӀолел руго нилъерго тарихалда гъорлъе лъугьани. Гьел тарихалъул, тарихиял асарал, тарихиял иццал тӀаде рорхани, гьел цӀидасан гьезде балагьани, цӀех-рех гьабунани. Гьаб кагъаталдаса, гьаб тарихияб асаралдаса, хӀурматиял магӀарулал, нилъеда бичӀчӀулеб буго 1854-абилеб соналъ, гьаб хъвараб соналъги, цо гьеб тӀолабго 19-абилеб гӀасралдаги 18-абилеб гӀасралдаги нилъер болмацӀ букӀин нилъер тӀолабго миллат цолъизабулеб алатлъун. ГьабсагӀатги нилъеда тӀадаб буго гьеб цӀунизеги, гьеб цебетӀезайзеги, гьеб билълъанхъизайзеги. ГьабсагӀаталъ нилъеца кӀванагӀан гӀемер кӀвар кьезе ккола болмацӀ цебетӀезабиялъе. БолмацӀ буго магӀарул миллат гъункизабулеб алатлъун. Илъие нухал батӀи-батӀиял руго, цо-цо чияс жудур нух бищун хӀалтӀи абе, ниж гӀалимзаби, дун вукӀа, ШагӀбан вукӀа, Шамхалдибир вукӀа, ниж хӀалтӀизе руго гӀарабалъ, гӀажамалда хъварал жалги ралагьун, ил тӀатизариялдалъун. Нахъа-нахъги, гьанчи лъезан хӀалтӀана, нахъа-нахъги хӀалтӀила. Шамхалдибир, тӀоцебесеб. ТӀоцебесеб иргалда нилъеца жиб-жиб росдал бакӀалда чӀезе ккола магӀарул мацӀалъги гӀурус мацӀалъги росдал цӀар. Нилъеца рокъоб бицине ккола нилъерго лъималазда рокъоб магӀарул мацӀ. Нилъеца лъималазда малъизе ккола гьади-гьадинал тарихиял иццал, источникал рукӀин. Жив-жив магӀаруласда, жив-жив цӀаларав интеллигентасда тӀадаб буго магӀарул мацӀалъ, лъикӀаб букӀаниги, квешаб букӀаниги, цо-цогӀаги макъала жиндир гӀумруялда гьоркьоб хъвазе. Жакъа магӀарулазул къадар уже миллионалдаса цӀикӀкӀун буго. Аллагьас цӀунагиха рагъ, питнаялдаса, цо 20-40 соналдасан нилъер миллаталъул къадар бахизе буго 3-4 миллионалда. Нилъе хаду, нилъе къваригӀуна нилъего хасаб литература. Нилъер магӀарул мацӀалда гӀадин берцин кечӀ хъван бачӀунаро цоги Дагъистаналъул мацӀазда, рифмаги аллитерацияги. МагӀарул буго бечедаб, пасихӀаб мацӀ. Аллагьас квербакъаги нилъее гьеб цӀунизеги и гьадинал тарихиял асарал жеги рахъун халкъалда тӀатинаризеги. Амин.